Ca ngasi kat caron ga, lembak ite ta. Taen kali ga, ca nga mau poke kembung hitu, hitu tong apan. Kali kembali ne ma, jadi iya. Lite kat urus sina situ. Kurma ngasang, ayah. Ma, ma. Ko kata kaltakan, wan kembung lite. Lite kat cahir sina de ngasang. Jadi iya, saya ne kawang kang, ho'o de tu'a. Jadi iya, terima kasih ya, kesa, anak. Perdua toilet yang kasih memang. Mara melaku seng tong agil. Ko ho'on, ko hitun. Ata mesen ga ya, to kali mesen ne mai ya. Angka koe ata batu, apa sua gur mana ko hia isen de, bo, nggitu. 10. 10. Iya, nggitu ya, kesa, anak, ema. Ai ata rami ngasang kesa ma wet ce mai. 15 kembung, 5 juta, iya, olan laut de situ. Ngong tu caga, ba tolo manga hi tara suba ba. Jadi iya, 30 wa angka hitu laku, sengan neki ca agu kembung hitu. 10 wa de ngasang ema, ngasang anak. Sampe ngo agu bantang, conta mangkat 5 juta nggitu. Maram nggitu, bae kali kembung hitu kat mangan, kat co'o bole ini. Tama takong ke 5 juta kali ta ga. Kudut seng lime, bantang pe'ang agu one kali tong. Jadi iya, senang keta nggo'o ne senang mai. Katik, reme manga kole de ngasang anak. Pokok ta di'an ma, senang apa bae. Eme nggo'o pikir dong ma, ho'os diang po bae. Ho'os diang ma. Mu nana, ma. Jadi iya, kole ne lima ga. Ma, ai na aku co'o anak ema? Ai marami ho ma ga. Kesa. Ata lawang kudut marami ho mati ngaji. Kudut anak kawe ga. Ma ke liko. Liko tambe warna koe situ, poso koe situ, ba wuri. Nai ngalis dite ce'e, mamang lite, ho'os kali 20 ngasang anak, ngasang empo, agu ngasang kesa. Jadi iya, hitu lampu ke dami, ma, ot manga. Eme nia tegi dite iyo bo ga. Na, keca keta ma. Tara le tu ngasang anak. Nana, pa one minggu, manga kolen tu, iya, gundem ma. Jadi iya, tu'a, tegi ngaji de ngasang anak. Jadi hitu reweng dami ga, kesa. Terima kasih. Jadi iya, nggitu ga, anak, kesa. Bot bot na ma'ut ce'e mai. Matan 30 kurang 5, basa 15 de anak sina mai. Ata patok keta koe ge. Te mata ranggol ke ga, co'o ya. Wala meka mere mario. Perlu kina nggote ya. Te mare ka bela ase ka'e, ai kaku so merukat ko rukat nenggo'o. Sanggitu kali de ta. Kurang 5 nenggo'o ge 15. Sehingga, iya, pikir de ema, kesa ce'e mai bo. Ocok pa, nai ngalis tukang ga de anak sina. Wa ne kurang 5 de ema bo. Naik 5 de anak sina mai. Kudut, iya, remong toe ma atat kat, toe ma tawa kole. Nggo'os toe tawa kole so'o ta. Tama tuli kat hang ho'o le, hitu situ, ho'o so'o. Nenggitu. Jadi iya, nggitu ya, anak ga, nggitu ya, ngasang sio lain. Jadi iya, ai tu, ata caci hanang koe kami ya. Harus manga kin bo ota ga. Lih laku ya, dia apa tu, dia kin supaya jadi kesempatan. Jadi ya, terima kasih atas itu untuk bo mai ya. Di hari hitu, tukang seng hitu kali kami, ko. Sehingga mai tabel aku semata hitu ga. Teme seng hitu laku bao. Jadi, jera lite olo anak, jera kos lami. Main tu main di pesa ga, kole se ga. Hasil kawe koe, wali sa gami, mangan mai tombo ce'e ite. Main tu main ga, anak mit kawe, ite ce'e tana Likot. Sehingga hasil kawe anak dite, anak gami, itu mangan 22, loreng te sua. Dite sina mai bo ga, jadi ya pikir ke transport. Ale amang kesa, ata kawe ning anak ta, sina ite sapa nipu. Toe manga tombo nggo'o lami ya. Pande kut pande tawa, tutu ho'o sekali hasil anak, toe ata kut nggo'o ga, kut aning ami supun, ite min supun. Toe ayah tombo ata poli, pande codot pande gana lami tombo so lite. Pokoknya sekali hasil kawe anak ga, anak sana lite, sana lami ini bisa. Jadi ya, terima kasih. Terima kasih ya, kesa anak, anak bo tae. Bo tong kole tadi te. Bo mai ge, manga ata kut elang caci. Sekarang secukup eme elang. Sehingga laku kole nga seng make sate. Perlu elang kole laku agu kae daku de. Ai nggitu biasan. Tiap jam elang laku te kolon bangka laku senente ini. Dan nuk kat kole aku ising kole ga. Maram seng hitu nuk kat amang liste. Kali ya, de mori so sina mai bo. Kata bo mai ya, nggo'o kesa ga ya. Ete eta ke gonji yang toe. Itu mangan patok nggo. Sehingga perlu ma kole rebo tengah sang sekali. Ole mai ya, rebo da kesa anak so sina mai. Nggitu ya, keren. Jadi ya, terima kasih ya, kesa. Jadi ya, ite kin ata tae pantung na tang, sanga pa ita tang caci. Jadi ya, kelang keraku. Jadi ya, ando di repenu mai, jadi ya, saudara ya, rodong ka kuata so. Ko kat di ite ka mai ga. Pe'ang hau, one gaku. Lupa caci. Jadi ya, terima kasih ya, kesa anak. Bo mai ya seng hitu laku ne ho'o, toe da ma ce'e mai. Jadi, toe ma lewang kole liha ne ho'o, bieng tiba lite. Tapi ya, legang koen kali bo ga. Jadi mala di pate apa ne, pate can. Lewa bail ngasang apa sina, ngasang anak. Ne ho'o lembaga ungengar ngasang ema ce'e mai. Sehingga ne ho'o pe'ang nggo tiba lite. Teme tombo hitu kali te olo ge. Tombo pe'ang nggo apa te oge, pe'ang one. Ai bo ne ho'o lembaga ungengar ngasang ise apa dite ga. Ise agu ise ende dite ga. Itu bahas ge. Jadi ya. Ami tu kali te terima cuman tahu mano tombo dite ngasang agu apa ga, agu anak ga. Ne ho'o bantang pe'ang apa tu, pe'ang tana. Itu begitu ge, tongkol hitu ge. Dan mala di no suba. Jadi kudut ise gua ngasang ema ho'o ge, bo kat ite tombo dite ngo lete. Jadi ya, tama tiba ke di so te ni. Jadi soal bantang tombo pe'ang agu apa nitu ge, pe'ang one jadi ya. Nitu tu tiba ke toe na dite ngasang ema ne ho'o bantang mina sampai ngasang anak. Jadi ya nggitu ada aku dia itu. Ya, terima kasih. Jadi ya itu kan cara kesa agu tae. Agu kuat cuma mah coba nggo tae. Ita kole laku. Nggo'o semua anda nonga lalu tangga bio tuh ngaku laku. Ca ata te mangan lajur cara nggo'o laku. Asik cara mbak itu. Itu nama, kesa. Jadi ya kesempatan. Jadi ya, terima kasih, pokoknya ya sing asam lain 3 kilo de anak Pak Gusti ise inang kesa. Ibai kami pun gue cai bo. Cu ta curu, kapu ne apa one mbaru. Salang te ca, salang te suan. One melambu pilang toni kamar para, ata manga anak te pok kala, ma kut cumang ite ende ema laci. One pesala sopa polin anak wa tuka dite mai tombo. Tae ho'o ami te mari pang mai sihir kapa. Sihir buka bangsa bantang. One mai seng te situ bo suan. So bao ga ce pak seng te situ manga wa piring. Suam pa 20. Cako di te ema agu ende sina mai taman 35 pa 5 juta. Kawe koen kali nggo'o tae de Mori ho'o ata sando laing. One mai lako da manga sengana cumang ite. Ai meko leng toe na manga sala laing. Ai manga Mori musi mai toni, manga rang olo mai ranga. Ho'o bas haeng kawe ku selumpu. Doa Keraeng Gusti hae kilon nggitu kole sempos. Ami ase kae aku tuh bahan koen anak ite. Anak te rona, anak inewai. Gambaran pertama ada gua bakat koe doang tong. Eme toe ma cumang tae so apa tong, toe manga tai bantang ende ta anak hitu curup ce apa, curup ce lutur. Ai tombo kut kawe geal nggo'o sesas anu nereka, sente nggo'o bakos kut nggaring, kali musi nai kut nggarang one ka apa one ka. Aku optal dum senyum. Sehingga beli lagi tung, kesa, jadi ya sala. Gambaran singkat itu ata matu sala si masuk sini tong. Tujuan dan betuan mari kita co'o. Jangan cek. Tadi si mas ne maga toe ita tak kau enji ya. Ai jaga koe nu lale itu mai. Baba koe. Baba koe, inu nangka ba mai. Ini minta dua taung itu. Sehingga ba mai pun, kesa. Ite ca cala nganceng, nah, pulas musuh diskon. Itu koe cenaku. Tuh, aku tuh nonok tarus. Io. Jadi ya, kawe permisi Bapa. Kelong di tengah sama laing karena tanam. Tae deng ba pas deng eta karena tabe. One mai holes agu giuk anak laing. Neka porong kami. Ngasang sangkaen Pak Gusti. Ata rema kut penong apa, penong waktu. Sehingga boleh mai ya, hitu cak di tengah sama laing. Jadi ya, 500 itu. Be pe'ang mai ya, so ba iya, mangko. Ata nggo'o laku itu ga ama, musi-musi rugi to. Tara mitung nggitu, main bola anak laing, ata kawe ko. Betul hitu kaut itu. Sampai gerak tana tong toe ma ita. Co'o, tai ujung pu'ung apa, pu'ung olo. Tentang bola ga apa, aku dulu. Jadi itu ce anak laing, jadi ya. Sama ya. Gelang sama gelang. Sama gelang. Tinggalan bukat kan. Io. Jadi ya, gitu ya, kita. Kayak bawa dia orang benar sana apa sih mai. Ngasang ema mai. Mea ne otak ko reme yos ba 25 pa dite 25 juta. Ce paka seng te tu apa dite, seng te tu dite. Toe ma le mana ngasang pate mai. Ngasang ema. Dan teteng ngasang paka sina mai ga.